Nyob zoo hnub no Txawj Txoov yuav coj peb mus saib nws tej liaj teb los rau nws cov txiv ntoo uas nws tab tom pib cog. Uas nej pom no, peb coob leej tib neeg yuav xav tias kev vam meej yuav tsum yog yus muaj nyiaj muaj txiaj, puv nplua mias. Li feem coob tib neeg xav tias lub neej vam meej yuav tsum yog zoo li lub neej uas tej co lossis feem coob nyob rau teb chaws Amelikas lossis mus rau lwm lub teb chaws uas muaj vaj muaj tse nyob puv toj roob hauv pes. Qhov tseeb tsis yog li ntawd. Cov pob kws nram qab no mas yog kuv cov pob kws na. Puag tim tej taw tsua no yog peb cov Hmoob li cov tej pob kws xwb. Zaj pem no yog tsag tsua na. Mas dhau li saud dua pem lawm mas ho muaj ib lub zos Hmoob nyob puag pem thiab. Qhov uas nej pom ntawm no yog kuv lub nkuaj twm na. Tom tsawg tsawg tom no yog kuv lub tsev lawm na. Kuv lub tsev mas ntxoov rau tom na. Rau sab tim ub no mas yog kuv nram peb lub zos cov kwv tij Hmoob na. Nej saib puag tim cov teb toj ntxhab no mas yog Hmoob li tej pob kws na. Ntawm no nyob ib ncig puag tim no mas muaj peb Hmoob nyob tau tib si. Hmoob coob kawg li thiab na. Tseeb tiag kev vam meej yog lub neej kaj siab thiab nyob lub neej tsis txob tsis txhawj, muaj liaj ia vaj teb thiab av li no. Yus xav cog dab tsi los tau, xav cog tus twg los laib. Qhov tseeb lub neej vam meej yog lub neej uas yus txaus siab rau yus kev noj kev haus uas yus txhais tes khwv tau. Rau qhov muaj coob leej ntau tus muaj nyiaj muaj txiaj ntau kawg nkaus li, tsis txaus lawv lub siab, tej co tseem txov lawv txoj sia thiab tso lub ntiaj teb no tseg lawm, rau qhov lawv nrhiav tsis tau kev vam meej. Ntawm no yog kuv cov txiv na. Cov txiv khawb no na, nyuam qhuav cog tau ib xyoos nkaus xwb twb luaj li no lawm. Kuv ntseeg hais tias ib xyoos ntxiv thiab yuav tau cov txiv no noj na. Hnub no tuaj luaj cov txiv no. Saib na, nyuam qhuav cog ib xyoos xwb tab sis mas cov me nyuam yaus twb nrhiav tau cov txiv no ib txooj ib lub puav tej, mas nrhiav tag nrho hav txiv no mas thiaj li tau muaj zoo li plaub tsib rau lub xwb na. Saib na, ntshe yuav lwj lub xyoo thiab mas yuav tau txiv noj lauj. Los yog kuv ob nyuag tub na. Zoo siab uas nej nrog rau txujcihmoob.com saib daim video uas ntsib txog peb Hmoob lub neej kev khwv noj khwv haus nyob rau yav ntuj qub qab li no. Soj qab taug lw mus rau lwm daim video peb tseem yuav thaij ntxiv thiab nthuav txog peb Hmoob lub neej kev noj kev haus thiab kev vam meej nyob rau lub qab ntuj no. Txhob nco qab mus saib rau txujcihmoob.com. Ua tsaug.